Chỗ này lah, mâm lah, lah chok bôk chom kê mê. Thu năm bơ? Việt Nam a, oh nô me. Thu năm bơ? Hay là tay? Bơ chok ọ hai. Thu năm bằng tay. 30 đi. Dạ, mẹ à. Mẹ bự. Ô, chai bằng. Ô, mẹ chai bự. Mẹ bự. Mẹ bự. Bơ bôr. Tua lah ya. Mẹ uih tê con. Kơ mẹ uih ya. Mẹ uih ở đây mẹ. Ya, tên con tại con Hà Nam rồi. Con, tại con xa Phong Cang. Chị quay clip. Quay clip tại. Chị chào đấy, cái clip up đấy. Chị ơi, phần chị ơi đấy bạn. Uah nhớt, bà Trung mẹ, uah mẹ. Uah nhớt mẹ. Tem nhớt, cách lọ, quan tâm đi. À, thôi bà. Bà Chia mày? Chia đây. Không, có xe lô, mày ăn ngon đi. Tao muốn tôi chỉ nhớ. Sơ rô tâm năp tâm nsông. Yu ăn kăt sơ rô yar mê. Chứ chừng mà ôn sai. Chú bộ đội. He chăt bộ đội pa mê. Ôp ôr păng nara. Ôp ôr phat nara mê. Ya kah oh nô me. Tui tui an tơi ta. Gun gun met. Chả nhìn ngọt đấy. May, may. Nó không tăng sẽ càng nữa. Khai bu nhao neh. Ê, lĕp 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 may. May chăm ngăp mom rồi. Anh vậy. Thật ra nằm một đó. Cái tấm lai nó thì nằm không tới, cái bà tới nằm được. Rồi. Ba hả? Đây là. Tam dư mô hŏ chi hiện can bơ pre ya, oh nô kônh bam. Nó tia. Mâu, ntil piăng. Mâu. Jêng lah jêng păng. Jêng păng. Jêng puk hên ntil nă. A, yu. Ba mươi năm. Nuôi năm. Ƀon hai đấy. Ada sepai so. Tay itu, wai. Bơ ndung rồi là. Biết chăn ndung. Biết đi chăn ndung. Không có ai. Có được nào mẹ. Kriêng tăng mâu gĭt mah, mru nô gĭt mah. Ndung tâm năp tâm nsông, nô ơi. Tâm năp nô gĭt ya. Bưng đàn đi ơi. Ta halah, ta halah, sông không có. Ai nai, ai nai đi, ôp tê yat ra ngoài buri. Bim lah. Ơi, kăp jăp ơi. Kap teh kap chao. Tao. Đưa một tàu này. Chị prăk dia prăk turun turun dah. Bây giờ kệ. Việc mình đã làm rất ác. Bây giờ hên ác. Ăn cột sao tam philang cột. Sao tam philang hả? Người ta ngon. Băch ta mrnam ta yang, bra jlah oh nô me. Ya, mui kha chân tem. Kit ke ma kih rup. Ita lah tampak ri. Kan tampak ri, khuit tai bra chân. Bố kan. Bố nuôi. Pala kho, pala. Mui chom wai lah, pi dai yin eng, pi hăn eng, bơ. Mui chai, mui bơ pok lo pô ri, chi dai yin pa eng hăn, mui bơ pô pok lo ri, tât ke tem pe. Tât ke. Kin mat mui ya, bơ ri ngai mui khai ba. Bơ̆n ri, mâu chi bơ̆n ngơi ma hăn chan bê ri đai. Kah, kah, piăng bơ̆n. Ri mpar ram de par ek lơ, nơh mâu bơ̆ chai bơ̆ ma. Ri mpar de. Ri lah pa la ri. Lah năp khê. Ê, bro, đòi nộp thuế. 4 mông ma săn ndung ăn ơi. 4 mông, tam bar mông qua prăm, rê mê lah. Ti bar mông qua bar, bar mông qua bar. Su air, pressure rồi. Tia lor sor ngi uănh ep nơh meng. Nă, tăm mŭt sa. Nă, mŭt kuch ơi, lah mâu kah, mâu hơ̆ ri. Ban păng a nơh lah. Ban păng a ơi. Mŭt krep nơh mă. Tim kê dơi a mon nê. Bơ lo ya, ôi pian hên, bơ lo ya, ôi pian hên. Sao ôi lah, kơ hơ bơ ya. Ôi sa kơ. Ndung ri ơi, ndung ta ndung. Nhôt ri. Ăn tu lăng nhôt ri. Hai tri bơ̆n ndung gram. Tât bơ̆n ndung gram. Ndri lah. Bơ̆n ndung, bơ̆n ndung tu ma. Ku tri lah. Bơ̆n ndung ya kơ bơ̆n ndung ngô lah. Bơ̆n ndung ngô lah hô. Sa ndung ngô lah sa. Ngăn ya ndung. Ya ndung ya chir ir. Kah ndung ăn. Nă, may ơi, kruanh. Lor trưởng thôn băt. Ăn lor trưởng thôn băt hê. Mô oh nô me rlong dưa phu a me. Mô, chân ya. Chân giọt đấy. Vâng, ăk mệt này bụng. Phải nè, cái hơi tu hơi rồi ya. Ăn cái này phải bụng tốt nha anh em. Không tốt là đi vệ sinh. Đi là mệt lắm. Ôm đi là. Dah lah, dah lah. Không tốt là mệt lắm. Mày đi xịt gọng. Đi trong thôn, phải lắm mẹ. Mua cặp đầu nè hả? Nè, ngàn hả? Ngàn hả? Không bông mẹ. Khao ai phu bông ngọc. Giờ ndung mẹ tút ăn ndung. Ndri ndri pơ nă. Mô thưr san da khăn sơi khăn da. Hơi. Yơ, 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 kơ bu ti nă. Ăn đi tiêr, bu ti tiêr. Ri ăp kai. Ê, a la sa chi tiê. Mô săn gam. Mô ăn pă kai. Dŭ ai oi. Năn bơ̆ nê. Gah yơr chuông i, u chai kônh bơar. Chăm thưa mày nă yơ kơ păk klơ klơ klơ. Ôi, đúng rồi. Ê, ăn hăp nă. Quay hăm păng nè. May sang ta kơ păng ta nè. Cái chỗ này lah mâm lah, lah chok bôk chôm kênh mà. Thu năm bơ? Việt Nam a, oh nô me. Thu năm bơ? Hay là tay? Bơ chôm ọ hai. Thu năm bằng tay. 30 đi. Thu năm. Dạ, mẹ à. Mẹ bự. Ô, chai bằng. Ô, mẹ chai bự. Mẹ bự. Mê buh. Bơ bor. Tua lah ya. Mê uih tê kon. Kơ mê uih ya. Mẹ ơi, ở đây mẹ. Ya tên koh tao be tên koh hai năm. Con tên con. Sa phong ca. Chị quay clip. Quay clip đấy. Chị chào đấy, cái chị ấp đấy. Chị ớt, chị ớt đấy bà. Ma ma ăn dơi hả? Prao pơnê. Prao đe, pơnê ke bê. Rau, rau, rau. Pơh nuih phan nuih sĭt nuih dơm. Hả? Mô ê, pơnăp koh êng pre, Pri. Mô ơi, koh êng, koh ơi. Mô blom koh êng. Nga, mô nga, lăi khôm lăi tin. Nah, ăn hôm brah. Hả? Ăn ta ôi cha. Ăn cha đúng ơi. Kon tao ơi, kon tao ơi. Trang. Lĕ ăn chin thưa ăn chao ma thưa, ma hôm chin kơ neh. Năm lah ba thơ may. Phu Nam a, hai khlah chân cha, phu mô kê, ăn chao gơp ri lah may. Lĕ tao, lĕ tao chi ăn tia tay. Chụp lại ăn bột trong hộp chân cha, đi mà nó có cái này. Được là cái đi. Ơi mà. Ủa, nua, nua. Mê may hả? Mê phải. Mê may. Tia ăn di sa, bu chuê, mŭ say á. Di teh ai lơi. Đít coi nhớ. Cô dâu mà ngà. Liên quan nào thì mẹ phỏng vấn là mong như vậy. Nhắn thì bên sao một tâm mẹ, tâm nhau, em một cái là các bạn. Kăng may nô yơh, lah may nô yơh. Kăng may kơ lah, yơh lah may khŭng tê a sing, khŭng kăng lah may sing klai nô yơh. Yơh lah khŭng, lah khŭng hua tăng dong phê may lah. Sri may khŭng tê ung tay may phê may. Ta dôk dơm, ta mông khách của mình. Làm gì vậy? Thì không. Rồi. Khi qua em có bạn không? Hay qua bạn không? Anh bạn, anh bạn. Anh bạn không có thể làm bao nhiêu, anh bạn, anh bạn. Đây là đang chơi. Hơi bị nhiều người luôn. Ôi, cứ mãi nhá, quay phim thôi. Cái bàn tay, ừ, tay, tay. Tay, dua cái bàn tay và một tay một cái. Đang quay. Udah. Thôi, cái phim. Ôi, cái phim đó, cái phim đó. Đang ăn coi rồi, đang ăn chè, chè kia khô đây dùng. Chim yan may kia coi nhận ai rồi. Có bạn. Ôi da, tí ở ngoài kìa. Ồ. Nè, anh hai rồi, đưa hai này ạ. Ôi, cô cháu. Cô cháu. 100 em cho nó về cái quay lo cái này nó sang đây này. Hả? Mày nhất tôi nhất hả? Thách cái coi kìa. Mày nhất hả? Thách Noel hả? Ôi, coi. Ai vậy? Trời Quang nè. Ê, Lê Văn. Lê Văn. Được chưa? Lê Văn. Ồ, rồi. Hả, Pinh Nhật nè hả? Gì? Con này con hả? Thì mà lo cái nhựa không biết mà. À, là Văn, Lê Văn lo. Bố con ốc con nằm. Ra còng. Thì mà con bạn. Hả? Cái ao rồi. Cái đấy. Tại sao nó? Chú ăn đâu à? Mê may hả? Mê may hả? Mê may hả? Mê may mà. Đó, ai cứ ăn thế này. Rồi. Ăn sau neh. Khu bănă neh, khu bănă neh lah. Rồi. Khu bănă neh. Đúng nha. Wow, wow. Rồi, thứ nhất, thứ nhất. Anu, tang no, si Rafi, Rafi, Rafi. Ayu, ayu, ayu. Răng ro, na ro. Hai. Hai. Bu ba ra ơi. Mày đi qua. Qua. May ta bu tâm. Bu tâm. Hả? Kapan, kapan? Mau, bu, bu. Anh chấp anh nói, anh đã nói gì, anh cứ gấp từng cấp như vậy. Một, hai, ba, đi, cùng ta. Ừ. Ba, ba, này. Ba, ba, sắp đi. Anh Dũng, ngoan lao sẽ. Chụp lại. Rồi. Rồi. Anh này rồi, ai khúc cái này, ui cái này rồi. Wow, kìa. Samuel. Wah, may. Nai roi yơh. Wa, ôi, ji nao. Dah, wa, may. Hăn ayan. Lĕ bơr he ri. Hăn. Bơr he ri ba. Bơr tay. Hŏ ri ba ri hă. Hăn tât may ri ri. Ri măn dơi kơ kuai ta. Nhi mu tua pă mê. Lah păng mu chua đah păng tu ndâm nây. Na, na. Nam. Chô may jure ya. Nam, chô may jure. A jur ini. Bui ngơi ini. Mu phat i kon, nya, nya, ke. Pai. Mô păng nau, păng nau ngơi, ni chứ hai chung ngơi. Mô lăng rong oh, pa. Nê, nê, bui jê de may. Ê, cũng sao nó tay kia hả? Ba bom. Tŭp nau mê. Tŭp nau mê. Nhiều điểm. Điểm. Kăp mpôl pơrhê, jan pâo rah nô mĭn tâp ndơ mhŏ chay. Chay tơm i. Thơr thơr ê. Mkhưt ndơ kan pian tam dê. Yơh, pơ nê ri. Sao em không vô chụp đi? Thôi để em Thôi để em quay mình em.